नेनु मावा नार, मीवा आयो, नावा नार आंदु। नेनु नना नावा नाटे वातनु, नावा नाक वेले मंतनु। बती इद नार मोदल नार नावा आंदु। इद नाटे नालुंग जोका वातनु। राय सेंटर नावा के इद वस्तनु। नारेलु भीमराव महाराज मनके अनि मला तुकाराम साहब मने रंजोका भजन तो वातनु। अनि उन्दी जोका वातन बापू केयतेते रोन, नालुंग जोका आंदु। ताकसेर वातन। इद नार तोत्तले बाई सोबत नार। इद नाटेने नाकुन जंगुबाई तत्ता। अनि इद नाटे मा गोंडी धर्मतो पेद्दलक वाते, चोकोट चोकोटनु मायनली ऊरा आशीर्वादने नन्ना मेड़ीगूड़ा, मेड़ीगूड़ा इत्ते बतल इंते? मेड़ीगूड़ा इतके बंती पाने के ऊरसंतट की खड़ा। बंती गोहकनाई, जोन्नताई, मेड़ी उरसिकुन पानतट की। अहान नारगिर मेड़ीगूड़ा। अद मेड़ीगूड़ा। म्हणजे मेड़ी, आता नार पेंडल वाता, नन केवल पेंडल वाता। नेन नना जंगुबाईना फरल मुर्ची वातन, इतके ऊरा आशीर्वाद। बोना आशीर्वाद, पेद्दल महाराजना आशीर्वाद। अनि बोना आशीर्वाद, राजा मोक्सर आशीर्वाद। ना बे बाबना आशीर्वाद ले। इके वासिकुन, पेद्दलकुना आशीर्वादने, रघु महात्मार आशीर्वादने बुद्धि ज्ञान सीता काड़की ऊरा कुरुपते इके वासी रंड गोटी वेहंतोन। इतके जंगुबाई आशीर्वाद। इद नाटने नंगन वेतो नाटनोर पाटलाल, नाटनोर देवारी, नाटनोर महाजन। अनि हर नाटनोर वातिर पाटलाली चोकोटनोर आंदिटु। पाटलाली नालुंग कुंकनोर आंदी ऊरकुनु अनि ना तरसो वातोर अध्यक्ष रत्ता को संतोर, आतन रघुनाथ मोहपत सार ना तरसो वातेर। इनके सामीगिर वातोर, पापम बस्के टके वारा इंतोर, बतना टाइम पुटो सामीगिरा। अनि नावर कांडी कोटेस, कोटेसनोर बाबाल बस्के वन गए इचो टुकड़े माता, इचोर मंता बापू। नाक डगुर ओनोर बाबाल इचो टुकड़े गो जंगुलीगुन मंतरे बापू इन गोडम रामराव अंता सोमने के ते अदे टुकड़ेता आशीर्वादने गोंडी धर्म पुराणता आशीर्वादने ना कोटेस मरीन बुद्धि पुड़ता। पेपी वारा, पेपी वारा इतके नाक इदड़ा मोकसी तपेनु। ना कोरियड़ की चेयरमेन आता बेरे, अद कोरियड़ की सुन लेक बातों चेयरमेन आता बेरे। नाटना नावा बाइक, जंगुबाइक नावा बेयेक आंदु, पेकिंग आंदु। संदिर आशीर्वादने नालो उन्ना अखनूर वातिट, पेद्दालक आंदिट, चुडुक आयविट। बोना किस्मत मता, ओरे वातिट की इद प्रधानमंत्री के व्यापार आता जागा इद। गोंडी धर्म, मावा गोंडी धर्म। गोंडी धर्म ता बगा ताकंता? जंगुबाईनगा, पांडी कुपार लिंगनगा इदेन ताकंता। दुएन मी धर्म साटी के महात्मालिर सार कीतेर, जंगुबाई सार कीता। नेंड मीवा धर्म साटी, मीवा रोज साटी, मीवा बुद्धि साटी, ज्ञान साटी, अव ज्ञान साटी नेंड निमेट पुण्यवानक आंदिट। इद नाट मोट वेहवा गिरा अध्यात्म दीक्षाता नार आन। इद नार दीक्षा वाडता ने जमगावा दीक्षा वाडता रसकने गंगादास महाराज के नावा रोन वातो, दीक्षा शुरू कीने की डगु डगु महात्मालिर वाते, राजालिर वाते, मोक्सलिर वाते। नावा रोन गंगादास महाराज इंद्रवेल सारी कियत्तोन, दान महाराज होम नावेल तर वो की तो। आतुल पेद्दालना आशीर्वाद मंता माक, मावा आयो। अदेन साटी ने राजा मोक्सली नालुंग कुन्नु कटोडाली दी वाते। महाराज के सेले की कटोडालीकुन केयिस्तोन, मोक्सलीकुन केयिस्तोन, राजकीय लीडरकुन केयिस्तोन, गोडम रामन केयिस्तोन, कोटनाक भीमरान केयिस्तोन। नन्ना आसी दीक्षा तनम की जाति समाज बेके संदेर मंता इंजेर पूछ कीते। तुकाराम साहब नावा रोन वातो, ओरना ओर शेरनी तपने, ओरना तक्कन नावा रोन मंता। ओरगिर आईएएस ऑफिसर आतोर, ओरगिर वातोर। बान आयर, बान सेलेंजेर, मीटिंग कीसिकुन। समाजना नंगन मार अगना तू एत्तर की। बान कीकट, बान सेले, कलियोग संदेर मंता। बगटा ताक, बेजूर ताक ते गेम ताक रे तुम कोरते कलियोग ना। जातर ले गेम ना, ओरना मैसी मंतोर, राय सेंटर नावेला वोस्तन। तेन संदिर के वो तो। बती राय सेंटर कलम बतले मंता, 21 कलम मंता है? सेले। अदेन साटी ने जंगुबाई माक बुद्धि सीता, ज्ञान सीता। सोबते विचार आचार बगा मंता कना, रीति विचार बगा मंता अगन पेन मंता इते। रीति विचार बगा मंता, अगन पेन मंता। तुने मा रीति विचार मंता है। दूसरा समाजुन कुरकुर आंता। मावा मरा खराब आसेर मंता, डोल किताब मंता। मारो तू तड़मी लायो कीतेर बोरे। विचार कियाना। मावा धर्म खराब आता। मावा धर्म खराब आता। बान खराब आता। वेलिल, ई ने मत करी। वेलिल, मावा तातो बाबू। मावा मता सेलेन, कलियोगनगा। प्रधानमंत्री ने बगन सेले बच्चा आता मी जातिता मंता। मध्य प्रदेशदा भूपाल मंता, भूपाल। सारवीरा वाला चंद्रपुर किल्ला मंता। येडवीरा देवगढ़ किल्ला मंता। नालवीरा रामटेक किल्ला मंता। सीवीरा हनुमकोंडा किल्ला मंता। बोनंग मंता बाप। अनि मिमेट बारी भिकारी इरते। मिमेट बारी परेशान ते। ने नावा बाई बारी परेशान ते। ने तुड़करा बाई सुरट, मंगलूरा बाई सुरट, कोमटीरा बाई सुरट। ले अपना गुच्ची कुन पारन उच्चर मंता ने नावा बाई के मोकम सुरट। अनि मी मोकम सुरट। विचार कीम। तोतल वाता, बतल तोतल वाता। नीक बतल मंता कांडी साटी विचार कीट बारी। नीवा मरमियार साटी विचार की, नीक पेकी साटी विचार की। अदे मंता तोतल वाता, तोतल वाता की थले नीम कटे से। तोतल हानि मंता रे नी। तोले दीक्षा पुटती ले। नालुंग कुमनागा। दीक्षा इनके डा, दीक्षा वार इनके सामी तो। बाई दीक्षा वार उन ठाव मंता, उन कई दिन आयो वो वड़कतो। दीक्षा बसके तो पेरसा पेनदगा पत्तम मंता। भेटी आई तो भेटी। पेरसा पेनदगा। मा कुमरूरगा मंतोम। आत्रमुरगा, सारवीरगा। भेटी आयनेके दरल कपड़ी चोरी करो। आ दीक्षा आयो। आ नेटा आयो दीक्षा। आ दीक्षा नेटा आयो। बसके पुटता पेन, बसके पुटता अस्केन दीक्षा वाटता बाई। अरे मायो वड़कवा। प्रूफ मते कन वड़कना। अनि बारी तो दीक्षा वाटते तर सुधरे तर मायना की। समाजुन किया आयो। दयचेसी मरी देख दान तक दीक्षा नेटा आयो, बूमी बसके पुटता यो। परो पाटर धनी गावत रोको। श्रीशंभु महादेव के तो धरना कड़ा को ये पेनकुन, अनि सोबते। पेरसोर मरी इंगे नंगन इत्ते, नाओ, अध्यक्ष, पेरसोर मरी। पद्मालपुरी काको, कलिपुट काको, यादराव तातो, जुगदराव बाबू, रूपदेवी आजी, सोमदेवी अवाल। नगमा मोहपत, पाटा वारतो। मोहपत नावर मास्तराल पाटा वारतो। अद बद्द आंदे। अद बेये, ईके मंता की नाटे। हर नाटेने बको बेये बन। अद बद अवाल, अवाल। समदिरकुन अवाल बारी इंते। नालुंग ते कुंडु अवाल इंते, नालुंग ते कुंडु पुटता टिंगरे, समदिरा अवाल आंद। अद बता अवाल आंद, अद काली कंकाली बइये, काली कंकाली बइये। अद गोंड देवुंदा, अद गोंड पूस कीम। बातरे कटोलन पूस कीम, मंता की पाटा, पटेल साहब, पटेल मंतेर इगे। अद गोंड देवुंदा, अद काली कंकाली बइये, बतल कींता? बतल कींता के हाथ पटेल। काली कंकाली बइये गोंड देवुंता आंद। पद्मालपुरी काको गोंड देवुंता आंद, कलिपुट काको गोंड देवुंता आंद। नना गुरु इत्तो तातो गोंड देवुंतोर आंदी। अनि इनके बतान कीन करते, अनि बारी सुधरे माल वाटते, बारी मराट गरीब ते, इतु कांडीर पाप बारी लागते, मा कांडीर कागुत करियो, कागुत करियो। पाप पेके सुधर मंता। कांडीकुन रांगन आंता, कांडीरा गलती धरे के, मा गरीब ने गलती। पद्मालपुरी काको कलिपुट काको बगा मंता। अगा पद्मालपुरी काको इंतेर, अनि कलिपुट काको यो, तान जोड़ी पार्टी की। तान जोड़ सेलो बद्द आंता नी। पद्मालपुरी काको बद्द आंदु, कलिपुट काको बोर आंदु, यादराव तातो बोर आंदु, रूपदेवी आजी बद्द आंद, सोमदेवी आजी बद्द आंद, कावा ये? कावा से, अनि तोतल वाता बारी ते। तोतल वाता बारी ते, तोतल वाता तुम बारी मालूम करते। अनि मुने मुने तुम बारी चाहते समझते। तोतल वाता उन्हीं के कियो। अब निन्ने अन्य की 100 साल में, 150 साल में टीचर मंते। तान तोतल वाता गोंड देवुन। नालुंग कुम नावल, भरनी ना के, जावा इते, अने के बतल टीचर मन।